Harry? Was, ja, bitte? Harry, was werd denn das? Wir machen Aufnahme. Und damit die Aufnahme nicht übersteuern, weil sie das immer machen, und erst recht, wenn genau gegenüber der Gitarreverstärker steht. Der kleine. Deswegen hab ich die Mikros eingepackt. Und was ist das für High Professional Halterung hier? Das ist eigentlich ein Gitarrenständer, das sieht aber eher aus wie ein Messer. Messer. Und damit es nicht kippt, hab ich es einfach mit dem Messer ein klein bissel fixiert. So viel zu dem Vorwurf, mir hätten nur Proberaum-Equipment, mir hätten nur so High-Quality-Zeug. Ich pack schon nur fer Samstag ein. Also für heute Abend. Für heute Abend, ja. Weil der Jan hat gesagt, er will zwei T-Shirts verkaufen an Kollege. Aber 3XL ist aus, schade. Nein, gibt's wieder, Jan. Gibt's wieder? Ich hab welche schnell genäht. Moment. Ich hab zwei XL, drei XL T-Shirts genommen und hab sie einfach zusammengenäht. Nein, das gibt's wirklich nicht. Hat er abgemacht, aus der Kischt rausgerisse, hat gesagt, wir verkaufen nichts mehr an so fette Schweine. Hier, der Sergeant. Danke. Der Mahoney. Du brauchst doch selber 3XL, oder? Ich? Mittlerweile? Nee, ich hab mich runnergehungert uf 2XL. Ehrlich? Das musst du unten drunner machen, Monchi. So, warte mal. Hopp. Ups. Fast hätten mer's gesehe. Fast hätten wir was gesehen. Nippelblitzer, hey! Liebes Publikum, wenn ihr sehen würdet, was ich sehe, würdet ihr jetzt nichts mehr sehen. Ja, wir müssen doch ein bisschen langsam machen, weil im Christoph sei Kinder gucken das alles. Deshalb. Ja, das war. Ja, was gibt's Neues? Hab ich ein extra Lied geschrieben. Der Text ist sehr, sehr schwer. Jetzt haben wir endlich ein Text für zwei Lieder. Das ist so die Sparmaßnahme. Es ist so, dass mir nicht mehr so viel Geld haben in der Kass. Echt? Ich wollte gerade erzählen, dass ich einen neuen Steck hab. Ach so, nee. Scheiße. Ja, deswegen haben wir auch kein Geld mehr in der Kasse. Christoph, du weißt schon, ne? Deswegen haben wir auch kein Geld mehr in der Kasse, weil der Jan sich wieder zwei Stick gekauft hat. Ja. Aber deswegen haben mir nämlich ein neues Lied mit einem Text, das wir schon haben. Lasst euch überraschen. Montag im Hammelszelt. Jan kommt extra. Hammelzelt. Hammel. Hab ich Hammels gesagt? Hammels hast du gesagt. Wir bringen einfach einen Hammel mit. Wie viel Uhr, Jan? Um 17 Uhr wollen mer anfangen. Und wann fangen wir an? Eine Minute nach vielleicht, es kennt sei. Weil ich nämlich noch beim Aufbaue helfen muss. Mei Roadies sind nimmi des, was se frieher mol waren. Kannscht jo mol en Aufruf starte? Ja, einen Aufruf starten. Wenn er wollt, kennt er all schon um 2 kommt der Jan zum Ufbauen und dann kennt er ihm helfen. Wer will, wer sich ein bissel auskennt mit dem Schlagzeug, also es ist einfach nicht schwer, das weiß ja jeder. Ja, genau. Wer weiß, wo Kupplung und Gas hinkommt, ist kein Automatikschlagzeug, deshalb, und dann funktioniert das. Schlagzeuger, die unwichtigste Person in der Band. Das stimmt. Wir sollten mol e Konzert ohne Schlagzeug machen. Ja. Das ist gut, ja. Finde ich auch. Kaafe mer uns noch so en Drumcomputer, machen ein bisschen Rumjob, Rumjob. Ach, Drumcomputer, fer was brauchsch en Drumcomputer? Der ist doch unwichtig. Nee, der Schlagzeuger ist unwichtig. Weil so e bissel grad kloppe kann jeder. Sogar Maschinen. Ja. Echt? Können mir dann am Schluss vom Video vielleicht noch sehen, wie der Monchi versucht, en Viervierteltakt zu spielen? Mal gucken. Ich würd sogar dodefür mein Schlagzeug stifte. Das ist ein Viervierteltakt. Alla, dann sag doch mal gut Nacht, dass mer endlich zum Schluss vom Video kommen. Ich hab nämlich Lust, das zu sehen. Haben wir noch was fast Musikalisches nachzureichen? Ein Leckerbissen. Film, mach noch mal ein Foto, wie es vorher ausgesehe hat, bitte, ja? Und dann danach. Also, ich nehme die Herausforderung an. Monchi spielt jetzt en Viervierteltakt. Er nimmt die Herausforderung an, hot er gsagt. Bitte, Monchi. One, two, three, four! So werd Fine R.I.P. garantiert noch mol e ganzi Ecke erfolgreicher, wann's Schlagzeug so qualifiziert kommt. Und? War tight, oder?